বেটা ইয়া লাখ লাখ মানষর সামনে তাফসিরর নামে ইয়া কিতা করছে, কিতা তাফসির করছে, ইয়া কইছে, "নবী ইলা কাউবয়।" জুরে কউক্কা, "নাউজুবিল্লাহ।" হ্যাঁ, আর এত সুন্দর মাতে, স্মার্টনেস মানুষ তো, অত স্মার্ট মানে, এত সুন্দর মাতে। আমরার যুবক ভাই অকল পাগল, আশিকে বেদিশা, হাছা নি না? ইটার নাম আশিকে দেওয়ানা নায়, আশিকে বেদিশা। বেদিশা অইয়া আশিক অইও না, দিশা অইয়া আশিক অও। এ কিতা কয়, ইখান ফলো করো। তার কথার কারণে যুদি ইমান বারাইয়া যায়, তুমি শুনিয়াও তুমার ইমান বারাইয়া যাইবো, হাছা নি না? বালা পথে মানুষ কম থাকবা, হ্যাঁ, বালা পথে মানুষ কম থাকবা। অউ যে আগে কইলাম একটু আগে, হিগুনা গিয়া আনলে জাগা ধরে না, কেনে? অউ যে ওটা গানর বদলা অনো গানও আয়। আর আলিম অকলে ওয়াজ করলে দেখবা, খুজাইয়াও দুই চাইরজন আনা যায় না। আপনারার ইখানো তো মাশাআল্লাহ বউত মানুষ। কাইল এখানো ওয়াজ করি আইছি, মনো অয় 10-12 জন বওয়াত আছলা, বালা লাগছে। ই 10-12 জন অইলেও এরা মনোযোগী আছলা। আর আপনারার ইখানো তো আলহামদুলিল্লাহ 100-200 অইবা, 200-250 অইবা। টেকা দিও মানষরে, সিন্নি খাওয়াইয়া ওয়াজও আনা যায় না। আর যুদি ভার্সিটির মাল বেটায় যে কইছে, বুলে, "এই ফুড়ির বায়দি বিসমিল্লাহ কইয়া চাইও।" হিতে করি যুদি ইনো আনা যায়, 10000 টিকিট লাগাইলে জাগাতর মনি বুঝিয়া অই আস্তা ই মনি রইতে মাত্র না। 10000 টিকিট লাগাইলেও দেওরা হয় না, শুনবে একবার তা মুখখান দেখিয়া আইলে 10000 টিকিট। জুরে কউক্কা, নাউজুবিল্লাহ। 10000 টেকা দিয়া মুখ দেখাত যাইবায়, পয়লা ই টেকা হাশরর দিন আল্লার গেছে জবাব দিতে অইবায়। ই টেকা যে জাহান্নামর পথে ব্যয় করলায়, এর বাদে যত সময় ই নর্তকীর মুখ দেখবায়, অত সময় পর্যন্ত জিনার মাঝে ডুবাইল থাকবায়। জুরে কউক্কা, নাউজুবিল্লাহ। গানও যাইবায়, হুজুরে গান বাজনারে নিষেধ করছইন, নিষেধ গানও গেলে কিতা অয়? বুলে, দিল ফাত্তর অই যায়, দিলর মাঝে আল্লার রহমত থাকে না। যেটায় গান বাজায় দেখইন যান, ইটার দিলর মাঝে রহমত নাই, চউখেদি পানি আয় না। ইটারে ফাত্তর দি বাড়িয়ে ইটার চউখেদি পানি আনতে পারতে না। কেনে? বুলে, দিল ইটা শক্ত অই গেছে। আল্লার রহমত ই দিল থাকি বারাই গেছে। চুর ধরলে, আমার বুরকির বড় হুজুরে ফরমাইছলা একবার, বুলে, "চুরর চউখেদি পানি আয় না।" হুরু আছলাম, "ও ইটা কিতা কইবি? অত মাইর খাইয়া পানি আইতো নায়, হাছা নি।" মানে একদিন চুর এগু ধরছইন, আমরার লাগা বাড়িত গরু চুর, অত ফিটা, ইয়া মাবুদ, আমার ডর করছে দেখিয়া। কই, এক পর্যায়ে কই রে বা, হুরুত্তা মানুষ তো কেউ কথা হুনতে, বা কাগর কথা কইরা, কেউ কথা হুনতো নায়। তো মনে মনে কই, যুদি এরা হুনতা তে কইলাম অনে রে বা, আর মাইরো না। কিন্তু এক ফুটা চকুর পানি দোয়াইর লাগি যুদি তার চউখেদি আইতো। খালি কইবো, "ও মাই গো আল্লাহ গো", চউখেদি পানি আয় না, আমার হুজুরর কথা মনো অইছে। হুজুরে যে কইছলা, চুরর চউখেদি পানি আয় না, হাছা অউ তো দেখি। কেনে? বুলে, চুরর ভিতরে আল্লার রহমত নাই, আল্লার রহমত ভিতরে না থাকলে চউখেদি পানি আয় না। ইচ্ছা করি কান্দা যায় না, পারবা নি ইচ্ছা করি কানতা? ইচ্ছা করি কানতে অইলে নাগামরিচ লাগাইতে, পিয়াইজ লাগাইতে অইবো, হাছা নি না? নাগামরিচ আর নাইলে পিয়াইজ লাগাইয়া ঘষা দিলে তো টপটপাইয়া পানি পড়া আরম্ভ অইবো। আর যুদি দিলর ভিতরে আল্লার রহমত থাকে, দয়া থাকে, আত তুললে আল্লাহুম্মা আমিন কওয়ার বাদে, ইলা আল্লার বান্দা অকল আছইন, যেরার চকুর পানিয়ে দাড়ি গড়াইয়া মাটিত পড়ে, আছইন নি না? না, আমার বউত হুজুর অকল আছইন, ইলা দেখছি, খালি আল্লাহুম্মা আমিন কই, বুরকি মুতুন সা হুজুর, নাই আল্লার বান্দা। খালি আল্লার আত তুলিলে আল্লে টপটপাইয়া চকুর পানি পড়তো, ভাই সাহেব চিন্তা দেখছইন। আত তুলিলে আল্লে টপটপাইয়া চকুর পানি পড়তো। একরে দাড়ি বাইয়া চকুর পানি পড়তো। ই সময় তো ইতা বুঝতাম না। কত বড় অলি আল্লাহ আছলা, সাব কিবলার খলিফা আছলা। ইলা আরো হুজুর অকল দেখছি, খালি আত তুলিলছইন, ও দাড়ি বাইয়া চকুর পানি পড়ে। আর আরো বউত দেখইন যান, একরে ইচ্ছা করতে করতে শেষ। ইলা চকুর পানি এক ফুটাও নাই। বুঝা যায়, কান্দের না হাসের কুনটা বুঝা যায় না। চকুর পানি এক ফুটাও নাই। সাবজাদা মুফতি সাব দেখইন যান, একরে খাড়া খাড়া কান্দইন, খাড়া খাড়া হাসি, চউখেদি টপটপাইয়া পানি বাইয়া পড়ে। কেনে? বুলে ভিতর নরম। ও ভিতর নরম করতে অইলে আমরার মুর্শিদর স্বভাব অইলো কিতা? বুলে ভিতর নরম করতে অইলে দুঃখী মানষর কান্দাত যাও, অভাবী মানষর কান্দাত যাও, এতিম, বিধবা, পঙ্গু, লেংড়া, কানা, অতা মানষর কান্দাত যাও, গিয়া তার কষ্ট একবার দেখো, দিল নরম অইবো, হাছা নি না? না না, আমরা তো ইতাত নাই। আমরা অইলাম খালি ধনী অকলর কান্দাত যাই, গরিবর কান্দাত যাই না। ধনীর বাড়ি যায়, দাওয়াত দিলেও যায়, দাওয়াত না দিলেও যায়। দাওয়াত খাওয়াইতে অইলেও ধনীরে দাওয়াত খাওয়ায়, গরিবরে দাওয়াত দেয় না।